Аллочка, сен ма бизни джуртубузда миллетни китабыса, сен билмеген назму, сен билмеген хапар, сен билмеген джыр джокъду. Анайт ханым, назму айтырмыды бусагъатда? Къаллай назму айтырыкъса? Азрет Алини мен кесим билген бир назмулары барды. Аты немеди? «Оюм джырла» деб айтылады алагъа. Семенланы Азрет Алини. Семенланы Азрет Али, мени къарнашым, писатель къарнашым. «Оюм джырла» деб бир стихлери бар. Джырчы Исмайылны джашы уланы Семенланы Азретни назмусун Семенланы Азретни эгечи Алла окъурукъду. Башха тюл эсе уммети, келише эсе келбети, джарата эсенг иннетин, соруб кюрешме миллетин. Билмеген къала салмасын, сюймеген къатын алмасын. Сюйген сюйюлмей, сансыз этилиб, сюймеклик зыраф болмасын. Ой, джууукъдеги, тенгдеги, джюрюте билсенг кенгдеги, чынг ариу чырай сендеги, чынг сюйген джюрек мендеги. Толгъаннга къуйсанг тёгюлюр, Джукъ болмаз, айт, айт. Толгъаннга къуйсанг тёгюлюр, дыккыны кийсенг сёгюлюр. Бу сюймекликни туз арбасына тели, акъыллы да джегилир. Терекден узун ханс болур, чындыдан кючлю манс болур. Сюйген джюрекни кюйген тылпыуу сынчы сезерча чарс болур. Сабан къартайса саргъалыр, адам уллайса агъарыр. Бу сюймекликни кёгет тереги къыш чилледе да чагъалыр. Ата джуртунгу джарыгъы, ана джуртунгу джылыуу. Джылыулу джарыкъ, джарыкълы джылыу, джанны зауукъда турууу. Сарыны сорсанг гаккыда, тарыны сорсанг сабанда. Мени джюрегим кётюрюледи сени сагъыннган заманда. Къыз кёргенликге къарамам, туз кёргенликге джаламам. Дунияны юсюнде сенден ёнгени башыма тенгнге санамам. Кёбден урлагъан урлагъан, аздан урлагъан урлагъан, кёбден урлагъан юлешиу. Бу сюймекликни чынг чюйре чагъы сюйдюралмайын кюрешиу. Сууну сюзгючде, отну саламда, мизни машокда джашыра, Къачаннга дери турлукъбуз былай, заманны зыраф ашыра? Бу къарт саллада джаш джюрек, къачхы чегетни нараты. Саргъалмагъанлай турлукъ эди алай, сен хо дей алсанг джаратыб. Сен тийген кюнню таягъы, мен боюн созгъан чёплеу баш. Эсимден эсе эсинг тамада, джылымдан эсе джылынг джаш. Саурусу эсе чарыкъ эт, баджашыу эсе чабыр эт. Тамызыгъынгы хазырлагъынчы сернек такъма да сабыр эт. Махтауу джокъну махтама, тюзлюгю джокъну джакълама. Тузланнган ашны баллы этме, сансыз адамны саллы этме. Ой, уллу къабхан чачайыр, мен гитче къабыб джутайым. Оюм тенгизде сёз чабакъланы акъыл ау бла тутайым. Къайнайла дейле сарыула, джетмейле дейле къарыула. Джюрек джырымы джан тамырлары игиле биле ариула. Кечени кюню ай эсе, кюндюзню кюню кюн эсе, ай кюннге керек боллукъ тюйюлдю, кюн айгъа керек тюл эсе. Къанатлы кёкде учхан кёзюуде джердегин неге санайды? Къанаты сыныб, доп деб тюшсе уа, болушлукъ излеб къарайды. Къанатлы кёкню къонагъы, къараб кёреди кёрлюгюн, ол кёкде учуб айланнганлыкъгъа, джерде къалады ёлюгю. Маралдан ариу джан болмаз, къалай сейирди къачханы. Джыландан сыйдам джан болмаз, къалай ачыды къабханы. Тёнгереген ташдан сен джанламасанг, ол сенден бир да джанламаз. Акъылы баргъа тели десенг да, сабырлыкъ салыр, чарламаз. Сен джана тургъан джарыкъ от, мен учуб келген гёбелек. Джанынг джаныма джан аурутмаса, джаныб къаллыкъма тюбелек. Окъууда барды эки магъана, бу билиу бла билдириу, сюймекликде да тамамалайды бу сюйюу бла сюйдюрюу. Айны кечеге, кюнню кюндюзге, чолпанны тангнга бердиле, экибизни да бир-бирибизге алай тыйыншлы кёрдюле. Эски ай ингирде чыкъмайды, джангы джассыгъа къалмайды. Сюйюлген сюе башлагъынчыннга сюйгенни джолу болмайды. Ой, джаргъамлада джумарыкъ, бу джитиледе джугъутур. Сууукъ сёз бла этилген джууаб исси джюрекни сууутур. Бу сейир ёмюр сынамлы, дунияда саула джашайла, мёлек къызланы чынг ариулары кёб къалмай санга ушайла. Мен чыкълы кюнде чыкъмагъан, чыкъсам да къуру кирмеген, сен босагъанга келген насыбха ичгери кир дей билмеген. Ёрлерик болсам ёшюнлюк, энерик болсам къууушхан. Алайсыз айыл тыймагъанлыкъгъа атыма джокъду гурушхам. Ой, къош къатында юз кере, мен сен айтханны тюз кёре, ол джангыз хону эшитир ючюн аллынга келдим джюз кере. Бёрюню ёмюрю джортханлай, джортмаса къарны тоймайды. Адам да болду энди алай, чабмаса, джашау къоймайды. Ой, орта джибим джетмейди энди, там ийге тартмасам. Дуния дюлдюлле керек тюлдюле, джандет буракъны табмасам. Шайтан окъаны согъады, сокъгъанын отха атады. Сен болджалынгы созгъанынг сайын мени джаныма батады. Сен сюймекликни ёртенин сала, хатангы сезе туруучу, мен ол ёртенде джаныудан джана, тёзгенден тёзе туруучу. Тауланы ариуу Минги Тау эсе, эллени ариуу Учкулан, кёклени ариуу бузлу кёк эсе, сууланы ариуу кёк Къобан. Сууланы ариуу кёк Къобан. Джерлени ариуу Шам Кавказ эсе, хантланы ариуу гырджын-туз, джырланы ариуу «Минги Тау» эсе, къызланы ариуу таулу къыз. Эм последнийчигин хамалгъа. Эсинге тюшюр. Ха, так, кел, тюшюрейик. Алайын кетераллыкъмыса? Кетераллыкъ тюлмейди. Эсинге тюшюр. Ха. Тюшюр. Тауланы ариуу Минги Тау эсе, эллени ариуу Учкулан, кёклени ариуу бузлу кёк эсе, джерлени ариуу кёк Къобан. Нек болуб къалгъанма алайча, унутханма да къойгъанма, не? Алайда бир тиерме да джокъ, эм тохтагъан джеринде къоюб тургъан. Болур.